Bapa, saudara dong, puji Tuhan. Kotong ini hari bisa jumpa dalam acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Ini hari sama-sama deng beta, Pendeta Leni Gana Mansopu dari Gereja Masehi Injili di Timor, GMIT. Sebelum dengar renungan, beta ajak mari kotong berdoa. Tuhan Allah, katong semua percayakan kotong pung hidup di Bapa pung tangan. Kotong mohon Bapa, tolong katong, kasi kotong hikmat dan pengertian, supaya sekarang saat kotong mau dengar Tuhan Allah pung kehendak, kotong bisa terima dan kotong cukup mampu untuk lakukan. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari kotong ambel dari buku Renungan Wasiat dan dia pung judul Lawan Kultus Individu. Bacaan dari kitab Bilangan pasal 11 ayat 24 sampai ayat 30. Nah, yang jadi kotong pung pusat permenungan di Bilangan pasal 11 ayat 29. Dia pung bunyi, tetapi Musa berkata kepadanya, "Apakah engkau begitu giat mendukung diriku? Ah, kalau seluruh umat Tuhan menjadi nabi, oleh karena Tuhan memberi Roh-Nya hinggap kepada mereka." Bapa mama, deka-deka pesta demokrasi pemilu, biasanya mulai muncul kelompok-kelompok yang badukung orang-orang tertentu. Son jarang ini kelompok-kelompok dong jadi pendukung fanatik. Jadi kalo dong pu orang pilihan, maka dong akan puji satu babae pung. Tapi kalo dong pu lawan, maka dong akan usaha kasi jato. Dukungan yang dong kasi barubah jadi tingka ke bikin kultus orang-orang tertentu. Tingka ke itu orang segala-galanya istimewa. Pesta demokrasi bisa jadi bikin bangsa picah dan ancur. Sebenarnya orang Israel ju pernah alami hal yang sama. Kotong bisa liat di cerita waktu Yosua pi mangadu di Musa tentang Eldad dan Merdad. Waktu itu, Roh Allah baru sa tercurah di Eldad dan Merdad. Dan itu bikin dong karja dan omong parsis ke nabi. Tapi Yosua ni, dia son suka apa yang Eldad dan Merdad dong buat. Menurut Yosua, Eldad dan Merdad hanya tiru deng Musa dan mau saingi deng Musa. Maka Yosua pi minta supaya Musa togor deng Eldad dan Merdad. Terus, habis itu apa yang terjadi? Ternyata justru Musa togor deng Yosua. Menurut Musa, Yosua terlalu samangat dukung sang dia, sampe Yosua jadi fanatik. Itu bikin Yosua gagal mangarti Tuhan pung karya deng pi kasi Roh di Eldad dan Merdad. Ini cerita, bapa mama, kasi kotong bukti, kalo bikin kultus orang tertentu bisa bikin manusia gagal baku jumpa deng Tuhan Allah pung kehendak. Karna itu, jang sampai kotong bikin kultus, bikin istimewa, dan bahkan bikin paling istimewa sapa pun manusia. Kotong boleh dukung orang, tapi tolong ko jang jadi fanatik. Di samping itu, kotong ju mesti waspada seperti Musa, supaya jang sampai kotong terjebak bikin kultus kotong pung diri. Karna son sedikit orang yang justru sanang mamati kalo orang laen sandar dan iko sang dia. Akhirnya, kotong bisa gagal untuk fokus di Tuhan Allah. Demikian renungan untuk kotong ini hari, bapa mama. Mari kotong berdoa. Bapa di sorga, terima kasih bambanya untuk tiap peringatan yang Tuhan Allah beri. Tolong katong supaya jang sampe kotong bikin kultus orang tertentu, dan tolong supaya kotong tetap fokus dan sembah Tuhan Allah, terus bikin bae di ini bumi. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Bapa mama saudara dong, terima kasih bambanya su dengar firman Tuhan. Beta kembali mau minta bapa mama untuk tolong like, subscribe, dan bagi ini video dong pi orang laen. Karna deng bagitu, bapa mama saudara su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.